ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝܒ̈ܐ ܕܐܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܢܘܟܘܢ ܣܡܝܪ ܚܘܫܒܐ. ܐܕܝܘܡ ܚܡܫܒܫܒܐ، 14 ܒܝܪܚܐ ܕܬܫܪܝܢ ܩܕܡܝܐ ܫܢܬܐ 2021، ܗܠܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܪܝܘܢ، ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܝܘܚ. ܘܐܕܝܘܡ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܘܦܛܐ، ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܬܪܝ ܡܠܘܐ̈ܐ ܝܢ ܬܠܬܐ ܡܨܚ ܕܐܡܪܚ، ܝܠܗ ܥܠ ܡܚܪܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܢ ܡܫܘܚܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܘܥܠ ܣܦܪܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܠܦܘܬ ܥܕܢܐ ܒܬ ܩܪܚ ܚܕܟܡܐ ܡܘܫܚ̈ܬܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܒܬ ܫܩܠܝܬܘܢ ܒܘܣܡܐ ܘܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܡܠܠܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܘܒܫܝܢܐ ܐܬܝܐ. ܪܒܐ ܚܕܘܬܢ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܕܚܙܚ ܠܘܟ ܠܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܚܘܪܙܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܡܢ ܣܥܬ 4 ܗܠ ܣܥܬ 6، ܐܝܬܠܢ 2 ܣܥܬ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܥܕܢܐ ܐܝܩܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܕܒܥܝܚ ܡܡܛܚ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܝܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܚܬܘܢ ܒܥܝܬܘܢ ܡܡܛܝܬܘܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܓܪܓ ܗܘܚ ܪܒܐ ܗܫܝܪ ܠܥܕܢܐ. ܚܘܪܙܢ ܝܠܗ ܦܘܠܝܐ ܐܕܝܘܡ، ܦܘܠܝܐ ܠܬܪܝ ܣܥܬ̈ܐ. ܣܥܬ ܩܕܡܝܬܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܝܢ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܒܘܬ ܡܫܘܚܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܫܥܪ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܕܐܟܝ ܦܝܫܝ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܟܝܠܐ ܘܩܦܝܬܐ ܘܩܢܘܢ̈ܐ ܕܟܬܒܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ. ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܒܬ ܡܩܪܒܝ ܠܗ ܪܒܝܬܐ ܣܘܙܢ ܘܐܚܘܢ ܪܒܝ ܣܡܝܪ. ܦܩܕܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܓܒܪܐܝܠ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܡܫܪܚ ܠܗ ܡܡܠܠܢ ܬܚܘܬ ܟܘܢܝܐ ܫܥܪ̈ܐ ܘܡܘܫܚ̈ܬܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܘܡܚܙܚ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܙܡܪܐ ܥܡܡܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܝܠܗ ܫܡܐ ܕܝܗ ܪܘܐ، ܦܐܫ ܗܘܐ ܙܡܝܪܐ ܓܘ ܗܟܪܝ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܛܝܪ̈ܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܪܘܐ. ܠܐܟܐ ܚܕ ܛܘܦܣܐ: ܬܦܩ ܠܒܝ ܒܐܘܪܚܐ ܘܓܚܟ ܠܗ، ܥܝܢܐ ܟܘܡܐ ܕܠܐ ܟܚܠܐ، ܠܒܝ ܩܝܕܐ ܡܚܘܪܚ ܠܗ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܕܡܚܘܪܚ ܠܗ؟ ܚܪܚܐ؟ ܗܐ، ܡܢܕܝ ܩܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܙܘܕܢܐ ܚܪܚ. ܥܝܢܐ، ܠܒܐ ܕܝܗ ܡܚܘܪܚ ܠܗ. ܥܝܢܐ ܛܘܝ ܚܕ ܐܬܪܐ. ܥܝܢܐ ܛܘܝ ܚܕ ܐܬܪܐ، ܘܩܘܡܬܐ ܕܠܕܒܐ ܫܘ ܩܛܪܐ، ܘܫܝܕܢܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܛܪܐ. ܛܘܝ ܝܥܢܝ ܕܩܪܝ ܚܕ ܐܬܪܐ ܥܝܢܐ ܕܝܗ. ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܩܕ ܡܫܘܚܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܗܪ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܟܬܒܬܐ ܕܨܨܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܠܐ ܝܕܥܚ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܢܐ ܐܝܡܢ ܡܫܘܚܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܦܘܡܐܝܬ، ܠܐ ܝܕܥܚ. ܣܒܒ ܡܫܘܚܬܐ ܡܙܝܘܕܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܩܠܐ ܕܗܡܙܡܢ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝ ܕܐܡܪ ܐܢܫܐ. ܘܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܬܚܘܝܬܐ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܘܚܬܐ، ܗܘܡܣܐ ܕܓܠܓܡܫ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܫܘܚܬܐ. ܘܐܗܐ ܟܬܒܐ ܡܬܘܪܓܡܐ ܝܠܗ ܘܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܒܘܨܝܐ ܐܠܗ ܡܠܦܢܢ ܚܒܝܒܐ ܥܒܕ ܝܫܘܥ ܡܠܟܘ. ܘܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܫܩܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܘ ܟܬܒܐ ܚܕܐ ܡܕܥܢܘܬܐ ܪܒܐ ܛܝܡܢܬܐ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܝܠܐ ܕܡܚܪܐ ܐܬܘܪܝܐ ܥܬܝܩܐ ܒܢܝܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܡܢܝܢܐ ܕܢܩܫ̈ܬܐ، ܕܦܝܫܝ ܗܘܘ ܦܠܝܓܐ ܠܫܩ̈ܐ ܫܘܝ̈ܐ. ܒܐܣܚܬܐ ܒܒܠܝܬܐ ܥܬܝܩܬܐ، ܟܠ ܒܝܬܐ ܡܢ ܗܘܡܣܐ ܕܓܠܓܡܫ ܚܒܫ ܗܘܐ ܬܪܝ ܫܩ̈ܐ، ܘܒܗܝ ܕܢܝܢܘܐ ܒܝܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܘܫ ܐܪܝܟܐ ܘܚܒܫ ܐܪܒܥܐ ܫܩ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܝܘܚ ܗܪ ܓܘ ܐܬܘܪ ܒܓܢܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܪܫܘܢܝܐ ܡܢ ܒܒܠ ܘܠܢܝܢܘܐ، ܟܠ ܚܕ ܟܬܒܐ ܚܕ ܟܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܟܝܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܢܐ ܢܩܫܝܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܐܟܐ ܝܠܗ ܐܘ ܩܠܐ، ܐܘ ܪܚܢܐ ܕܓܘ ܡܫܘܚܬܐ، ܐܘ ܪܚܢܐ ܡܘܣܝܩܝܐ ܡܨܚ ܡܫܘܚ ܕܐܡܪܚ. ܘܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܐ ܚܕ ܬܘܪܓܡܐ ܕܝܢܘܡܐ ܥܠܝܫ، ܘܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܒܘܨܝܐ ܥܡܝܩܐ ܘܥܒܝܕܐ ܗܘܐ ܠܗ ܢܘܗܪܐ ܪܒܝ ܓܒܪܐܝܠ ܓܝܘܪܓܝܣ ܝܩܝܪܐ. ܘܐܦ ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܐ ܣܛܘܪܬܐ، ܐܦ ܐܝܐ، ܝܢ ܗܘܡܣܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܫܘܚܬܐ، ܟܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܛܘܪܬܐ ܝܠܗ ܐܦ ܚܕ ܙܢܐ ܥܠܝܐ ܡܢ ܙܢܝ̈ܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܘܗܝ ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܘܥܝܬܐ ܕܢܣܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܫܝܠܐ ܒܚܕ ܩܠܒܐ ܡܚܪܝܐ ܝܢ ܫܥܪܝܐ، ܠܚܝܡܐ ܠܪܬܡܐ ܘܥܢܝܐ ܘܙܡܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܒܬ ܠܚܡܐ ܩܐ ܙܡܪܐ، ܘܐܦ ܩܐ ܩܪܝܬܐ ܒܩܠܐ ܗܕܟ. ܗܝܓܗ ܐܢܐ ܬܚܘܝܬ̈ܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܕܟܬܒܬܐ ܒܪܢܫܘܬܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܡܘܫܚ̈ܬܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܪܝܐ ܘܓܘ ܠܫܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܫܘܚܬܐ ܐܝܬܠܗ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܘܟܬܒܐ ܕܡܘܫܚ̈ܬܐ ܘܠܐ ܕܝܕܥ ܠܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠ ܓܘ ܦܘܕܐ ܝܢ ܓܘ ܓܠܛܐ. ܘܡܢܚܐ ܪܒܝ ܝܘܐܒ ܕܘܝܕ ܒܝܬ ܒܢܝܡܝܢ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܡܠܘܐ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܝܬܪ̈ܢܐ ܥܠ ܡܘܫܚܬܐ، ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ، ܘܠܐܟܐ ܥܕܢܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܒܦܫܝܛܘܬܐ ܒܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܟܝܠܐ ܕܡܘܫܚܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܘܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܝܢ ܬܪܝ ܐܕܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ. ܚܕܐ ܡܢܗ ܝܠܗ ܡܘܫܚܬܐ ܟܠܣܝܟܝܬܐ، ܝܢ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܡܘܫܚܬܐ ܒܩܦܝܬܐ. ܘܗܝ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܡܘܫܚܬܐ ܚܝܪܬܐ، ܝܢ ܡܘܫܚܬܐ ܒܕܝܪܬܐ. ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܢܣܝܢܐ ܒܘܬ ܡܘܫܚܬܐ ܒܕܝܪܬܐ ܝܢ ܚܝܪܬܐ، ܘܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܩܢܘܢ̈ܐ ܝܢܐ ܬܡܐ. ܒܣ ܡܘܫܚܬܐ ܟܠܣܝܟܝܬܐ ܝܢ ܗܝ ܒܩܦܝܬܐ ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܟܝܠܐ ܕܡܘܫܚܬܐ ܬܪܝܨܐ، ܘܐܦ ܗܘܐ ܠܗ ܩܦܝܬܐ، ܝܢ ܐܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܦܪܩܝ ܒܚܕ ܩܠܐ، ܝܢ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܡܠ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܦܪܩܝ ܒܚܕ ܩܠܐ. ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܚܐ ܪܒܝ ܝܘܐܒ، ܡܘܫܚܬܐ ܡܫܘܬܐܣܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܝܕܝܥܐ ܒܫܡܐ ܕܚܒܩ̈ܐ ܐܘ ܒܬ̈ܐ، ܘܟܠ ܚܒܩܐ ܡܪܟܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܗܘܠ̈ܐ ܕܟܐ ܩܪܚ ܠܗܘܢ ܒܢܬ ܩܠܐ ܐܘ ܚܫܚܬ̈ܐ. ܩܕ ܝܕܥܚ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܟܬܒܐ ܚܕܐ ܡܘܫܚܬܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܚܒܩ̈ܐ ܝܢ ܒܬ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܒܬ̈ܐ ܒܢܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܚܫܚܬ̈ܐ ܝܢ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܘܟܠ ܚܒܪܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܩܠ̈ܐ ܝܢ ܗܓܝܢ̈ܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢ ܕܐܡܪܚ ܢܫ، ܢܫ، ܚܕ ܩܠܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܗܓܝܢܐ. ܒܣ ܐܢ ܕܐܡܪܚ ܢܫܐ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܬܪܝ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܩܠ̈ܐ. ܬܠܬܐ ܩܠ̈ܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܠܐ، ܗܐ، ܒܪܢܫܐ. ܐܪܒܥܐ ܩܠ̈ܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܘܚܡܫܐ ܩܠ̈ܐ ܝܠܗ ܡܬܒܪܢܫܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܫܐ ܡܬܘ ܒܠܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܩܠ̈ܐ، ܐܢܝ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܩܕ ܡܢܝܢܐ ܕܗܓܝܢ̈ܐ ܓܘ ܟܠ ܚܒܩܐ ܕܠܐ ܦܪܫܝ ܠܗܘ ܚܒܩܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ ܐܦ ܡܢܝܢܐ ܓܘܝܐ ܕܚܒܩܐ ܓܪܓ ܐܦ ܐܢܝ ܗܘܝ ܫܘܝܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝܐ. ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܟܠ ܟܝܠܐ ܦܘܝܛܝܩܝܐ ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܒܨܝܪܐܝܬ ܥܠ ܚܕ ܩܘܦܣܐ ܡܬܚܡܐ ܘܫܠܝܐ ܒܝܬܗ، ܐܘ ܥܠ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܕܩܘܦܣ̈ܐ ܡܪܟܒܐ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܘܩܘܦܣ̈ܐ ܕܡܘܦܠܚܐ ܝܢܐ ܓܘ ܡܘܫܚܬܐ ܟܠܣܝܟܝܬܐ ܒܟܠ ܬܓܡ̈ܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܡܐܡܪܐ ܘܡܕܪܫܐ، ܚܡܫܐ ܝܢܐ ܒܡܢܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܚܫܚܬ̈ܐ ܕܐܬܝ ܡܢ ܚܕܕܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ ܩܘܦܣ̈ܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܩܘܦܣܐ ܬܠܬܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܩܘܦܣܐ ܕܐܪܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܚܡܫܐ ܘܐܫܬܐ ܘܫܒܥܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܘܡ ܗܠܟ، ܐܝܢܐ ܬܠܬܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܩܠ̈ܐ. ܠܗܢܘܢ ܕܗܘܘ، ܐܪܒܥܐ ܩܠ̈ܐ. ܘܝ ܠܢ ܡܢܐ ܗܝܘܢ، ܡܢܐ ܗܝܘܢ. ܬܗܪܐ ܪܒܐ ܚܙܝܢ. ܝܥܢܝ ܡܢܝܢܐ ܕܩܠ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܪܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܩܘܦܣܐ ܠܩܘܦܣܐ. ܘܗܕܟ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܚܒܩ̈ܐ ܕܐ ܡܢ ܡܫܘܚ̈ܬܐ ܕܡܢܕܪܫ ܡܠܦܢܢ ܥܒܕܝܫܘܥ ܡܠܟܘ، ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܚܢܝܢܘܬܐ. ܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܐܪܒܥܐ ܩܘܦܣ̈ܐ، ܘܟܠ ܩܘܦܣܐ ܐܝܬ ܒܗ ܚܡܫܐ، ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܡܫܐ ܗܓܝܢ̈ܐ. ܟܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܘ ܒܙܝ ܪܚܝܩܐ ܠܐ ܟܠܝ ܒܪܩܘܒܠܝ، ܐܝܟ ܛܝܪܐ ܕܫܝܢܐ ܘܪܘܚܝ ܡܩܕܢܐ. ܐܘ ܚܝܫ ܠܘܒܠ ܠܝ ܕܦܪܚܢ ܐܝܟ ܪܘܚܐ، ܘܫܪܝܢ ܓܘ ܠܒܘܟ ܪܘܝܚܐ ܡܪܚܡܢܐ، ܕܡܢ ܬܡܐ ܡܨܝܢ ܛܥܡܢ ܠܚܝܘܬܐ، ܘܦܪܫܢ ܠܚܠܝܘܬܐ ܕܐܪܙܐ ܚܝܠܢܐ. ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܫܘܚܬܐ ܬܘܝܣܩܠܬܐ، ܠܚܝܡܬܐ، ܟܝܠܐ ܕܩܘܦܣܐ ܚܕ ܫܘܝܐ ܝܢܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܫܚܠܘܦܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܪܟܢܐ ܡܘܣܝܩܝܐ، ܡܨܐ ܐܢܫܐ ܙܡܪܐ ܘܡܨܐ ܐܢܫܐ ܩܪܐ ܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܟܝܠܐ ܘܐܦ ܩܦܝܬܐ ܬܪܝܨܬܐ، ܒܣ ܡܢܕܪܫ ܫܝܪܐ ܝܢ ܡܚܪܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܚܝܘܬܐ ܓܘܗ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܪܒܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܒܪܫܡܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܨܘܪܬܐ ܩܡܝܢܢ، ܠܝܬ ܠܢ ܥܕܢܐ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܐܢܝ ܦܘܨܠ̈ܐ، ܒܣ ܛܘܦܣܐ ܕܝܠܗ ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܘܡܚܙܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܢܩܒܐ ܕܒܥܝܐ ܕܗܘܝܐ ܐܝܟ ܪܘܚܐ، ܝܥܢܝ ܫܠܦܐ ܡܢ ܦܓܪܐ ܕܝܗ ܘܥܒܪܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܗ ܘܚܝܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܗ. ܘܐܝܬܠܢ ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܕܒܢܝܬܐ ܥܠ ܐܫܬܐ ܗܓܝܢ̈ܐ ܕܡܢܚܐ ܘܝܠܝܡ ܕܢܝܐܝܠ، ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ ܕܢܝܐܝܠ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܚܕܟܡܐ ܚܒܩ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܒܐܡܪܐ ܡܢ، ܡܐ ܝܠܗ ܫܡܗ، ܩܛܝܢܐ ܓܢܒܪܐ، ܗܘܡܣܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܟܠܗ ܒܡܫܘܚܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܚܕ ܙܒܢܐ ܡܢ ܙܒܢ̈ܐ ܕܒܐܬܪܝܗܝ ܛܘܪ̈ܝܐ، ܚܕ ܡܠܟ ܚܝܠܢܐ ܒܐܝܕܗ ܝܗܘܐ ܫܘܠܛܢܐ، ܬܐܘܡܐ ܝܗܘܐ ܫܡܗ، ܗܘ ܡܠܟ ܕܛܘܪ̈ܝܐ، ܠܕܝܘܢܗ ܟܫܠܡܝ ܗܘܘ ܒܢܝ̈ ܕܫܬܐ ܘܛܘܪ̈ܝܐ. ܚܙܝܘܟ ܩܠܐ ܪܚܢܐ ܕܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܠܐ ܕܩܡ ܡܢܗ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܟܐ ܒܚܙܝܘܟ، ܐܫܬܐ ܗܓܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܐܫܬܐ ܗܓܝܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܟܘܬ ܩܘܦܣܐ، ܬܪܝ ܩܘܦܣ̈ܐ ܝܢܐ ܘܐܫܬܐ ܒܐܫܬܐ. ܗܠ ܕܐܙܠܚ ܓܪܓܐ ܬܠܬܐ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܐܟܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܕܐ ܬܪܩܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܗܘܝܐ ܗܕܟܐ، ܒܣ ܟܕ ܝܠܗ ܟܬܒܐ، ܚܕ ܟܬܒܐ ܟܠܗ، ܕܐ ܩܨܬܐ ܟܠܗ ܒܡܫܘܚܬܐ، ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܣܩܐ، ܐܢ ܡܢܝܢܐ ܕܟܠܗ ܗܓܝܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ 12 ܟܘܬ ܚܒܩܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܝܘܟ ܓܪܓܐ ܬܠܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܘ ܩܘܦܣܐ ܩܕܡܝܐ ܒܚܡܫܐ ܗܓܝܢ̈ܐ ܘܐܚܪܢܐ ܒܫܒܥܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܬܪܩܠܬܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܣܩܘܬܐ ܓܘ ܩܪܝܬܐ ܕܡܫܘܚܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܚܕ ܫܢܐ ܫܪܒܐ ܒܪܬ ܡܐ ܒܘ ܪܚܢܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܛܪܐ ܡܢ ܕܐܡܪ ܬܪܩܠܬܐ. ܐܦ ܡܢܚܐ ܪܒܝ ܕܢܝܐܝܠ ܕܘܝܕ ܒܝܬ ܒܢܝܡܝܢ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܓܘܪܐ ܕܡܫܘܚܬ̈ܐ، ܘܐܟܐ ܒܣ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܐܢܝ ܡܫܘܚܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܫܒܥܐ ܒܫܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܟܘܬ ܩܘܦܣܐ ܝܠܗ ܫܒܥܐ ܘܬܪܝ ܩܘܦܣ̈ܐ ܓܘ ܟܘܬ ܒܝܠܝܗܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܥܕܐ ܩܬܘܟ ܡܘܚܒܐ، ܕܫܪܝܐ ܝܘܬ ܐܗܐ ܠܒܐ، ܚܘܒܘܟ ܗܘܐ ܠܝ ܦܘܢܬܐ، ܘܒܘܫ ܡܢ ܟܠ ܚܕܐ ܓܕܢܬܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ، ܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܟܕ ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܬܠܬܐ ܩܘܦܣ̈ܐ، ܟܘܬ ܩܘܦܣܐ ܐܪܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܪܒܐ ܗܘ ܠܒܐ ܕܓܘܗ ܚܘܒܐ ܟܪܬܚ ܩܬܘܟ، ܘܦܘܡܐ ܕܐܡܪ ܢܕܪܘܟ ܗܘܝܢ ܘܚܝܝ ܚܠܦܘܟ. ܐܢܝ ܒܘܬ ܝܡܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܕܐܟܝ ܝܡܐ ܟܐ ܡܚܒܢܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܝܗܒܢ̈ܐ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܠܗ. ܐܟܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܫܘܚܬܐ ܠܐ ܩܪܚ ܠܗ ܘܠܐ ܕܐܪܚ ܓܘ ܦܘܨܠܐ، ܐܝܬ ܠܢ، ܐܢܝ ܟܠܗ ܫܩܝܠܘܟ ܠܗ ܛܒܝܥܘܟ ܠܗ ܠܘܪܩܐ ܘܒܝܗܒܚ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܬ ܡܫܘܚܬܐ ܛܒܥܬܐ ܓܘ ܕܐ ܡܓܠܬܐ ܠܗܘܢ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܟܬܒܐ، ܒܣ ܒܚܙܚ ܕܐܟܝ ܡܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܫܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ ܠܟܘܬ ܩܘܦܣܐ، ܘܕܐܟܝ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܬܫܥܐ، ܚܕܟܡܐ ܬܡܢܝܐ، ܘܒܬܪ ܕܝܗ ܚܬܡܐ ܠܗ ܒܬܡܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܒܚܙܚ ܟܐ ܡܫܘܚܬ̈ܐ ܟܬܒܐ ܝܢܐ ܘܛܒܥܐ ܝܢܐ ܘܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܬܪܝܨܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܘܕܐ ܝܠܗ. ܘܗܕܝܐ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܙܡܝܪܬܐ ܥܡܡܝܬܐ ܪܘܐ، ܘܗܕܝܐ ܪܒܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܣܘܙܢ ܒܬ ܫܩܠܐ ܠܗ ܐܘܐ ܠܩܛ ܩܠܐ ܝܢ ܡܝܟܪܘܦܘܢ، ܦܩܕ ܪܒܝܬܐ. ܐܢ ܡܨܘܬܢ ܒܣ ܪܘܐ. ܙܡܪܬ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܙܡܪܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܥܬܝܩܘܗ ܠܐ ܝܕܥܚ ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܡܫܘܪܝܐ، ܒܣ ܓܘ ܬܚܡܢܬܢ ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܚܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܡܝܥܬܐ ܓܘ ܒܘܣܡ̈ܐ، ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܚܕܘ̈ܬܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܗܝܓܗ ܐܝܐ ܚܙܝܡܘܢ ܡܢ ܩܕܡ ܟܡܐ ܐܠܦ̈ܐ ܕܫܢ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܫܢ̈ܐ. ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܩܪܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܪܘܐ. ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܗܟܪ̈ܐ ܛܝܪ̈ܝܐ ܕܚܝܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܛܘܪ̈ܢܐ ܙܡܝܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܙܡܪܐ. ܚܕ ܙܡܪܐ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܒܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܙܡܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܐܡܪܚ ܫܩܠܐ ܚܕ ܫܥܪܐ، ܝܥܢܝ ܝܪܝܟܐ، ܚܕ ܗܕܟܐ ܓܪ̈ܓܐ. ܐܚܟܝ ܬܠܬܐ ܓܪ̈ܓܐ ܝܢܐ. ܬܠܬܐ ܓܪ̈ܓܐ، ܟܠ ܓܪܓܐ ܡܢܗ ܝܠܗ ܫܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܩܢܘܢ ܕܝܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܩܦܝܬܐ ܘܟܝܠܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܝܟ ܡܣܛܪ ܝܠܗ ܓܘܝܓܐ. ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܒܣܝܡܐ ܘܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܡܪܐ، ܕܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ، ܐܚܢܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܓܘ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܓܘ ܡܫܬܘܬ̈ܐ، ܗܕܟܐ ܕܚܘܡܠܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܡܢ ܕܝܬܒܝ ܫܬܝܐ، ܟܐ ܙܡܪܝ ܠܗ ܐܗܐ ܙܡܪܐ. ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܐܢܐ ܗܘܝܬܢ ܒܪܐ، ܝܥܢܝ، ܒܕܪܫܐ ܒܣܐ ܘܡܦܠܛܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܓܡܘܥܐ. ܐܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܢܕܐ، ܝܥܢܝ ܒܢܕܐ ܗܕܟܐ. ܟܠ ܒܢܕܐ ܒܓܢܗ ܝܠܗ ܡܫܘܚܬܐ. ܝܥܢܝ ܬܠܬܐ ܒܬ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܓܪ̈ܓܐ، ܐܝܢܐ ܟܠ ܒܢܕܐ ܡܢܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܡܨܝܐ ܕܟܬܒܬ، ܝܥܢܝ ܐܝܢܝ ܕܒܥܐ ܟܬܒ ܡܐܝ̈ܐ ܕܦܐܬܘ̈ܬܐ ܒܣܐ، ܝܥܢܝ ܫܪܝܬܐ ܘܡܢ ܡܥܢܝܐ ܕܐܝܬ ܓܘܗ. ܡܢ ܡܘܕܝ، ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ، ܩܕ ܚܒܪ̈ܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܘܝܘܡܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܨܦܝ̈ܐ ܘܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܗܣܢܝ̈ܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܢ ܕܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܠܟܣܝܩܝ̈ܐ ܝܩܘܪ̈ܐ ܩܕ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܒܐܬܐ ܩܪܝܐ ܒܬ ܐܡܪ ܠܐ ܦܘܪܡܝ ܠܝ ܚܒܪܐ، ܐܙܢ ܚܙܢ ܓܘ ܠܟܣܝܩܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ، ܝܢ ܟܬܒܢ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܗܕܟܐ ܠܐ. ܚܕ ܚܒܪܐ ܦܫܝܛܐ ܡܢ ܣܒܒ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܝܢ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ ܐܟܪ̈ܐ. ܐܟܪ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܙܪܥܘܬܐ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ، ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܙܘܐ ܩܡ ܥܝܢ̈ܐ، ܗܠ ܗܕܟ ܨܠܡܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܕܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܒܗܕܟܐ ܟܪܝܘܬܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܪܚܢܐ ܕܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܕܥܝܐ ܫܡܝܥܐ ܝܬܘܢ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܫܒܘܢ ܐܝܬ ܠܘܟ ܪܒܝ ܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܡܫܡܥܚ ܠܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܩܠܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܠܐ ܠܚܡ ܠܗ ܡܘܣܝܩܝ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܨܐ ܚܕ ܡܘܣܝܩܘܪܐ ܡܠܚܡ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܝܢ ܡܚܝ ܠܗ ܠܚܕ ܩܢܬܐ ܕܚܕ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܚܕ instrument. ܠܐ. ܐܚܟܝ ܒܩܠܐ ܝܠܗ. ܚܕ ܓܗܐ ܪܝܡ ܩܠܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܨܠܐ ܩܠܐ، ܘܐܘܦ ܐܝܐ ܣܩܬܐ ܘܨܠܝܬܐ ܕܩܠܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܦܫܩܚ ܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܐ ܝܗܘܘ ܓܘ ܛܘܪ̈ܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܛܘܪܐ ܒܪܥܝܐ ܝܠܗ ܥܪܒܗ ܝܢ ܦܣܩܐ ܕܝܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܒܙܡܪܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܠܛܘܪܐ ܘܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܪܩܠܐ. ܒܕܐܝܐ ܕܐܟܝ، ܝܥܢܝ، ܓܪܓܘܡܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܬܡܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܛܒܥܐ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܐܣܝܪܐ ܒܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܝܢ̈ܐ ܕܗܕܟܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܗܕܟܐ ܫܘܦܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܝ ܟܪܝܐ ܝܠܗ ܘܐܚܬܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ ܐܢ ܬܠܬܐ ܓܪ̈ܓܐ ܕܠܥܠ، ܐܗܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܢܕܐ. ܟܠ ܓܪܓܐ ܡܢܗ ܒܬ ܫܒܥܐ ܢܩܫܝ̈ܬܐ ܝܠܗ، ܫܒܥܐ ܗܓܝܢ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܩܦܝܬܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܟܝܠܐ ܘܪܚܢܐ، ܝܥܢܝ ܩܡܫܡܬܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܗܝܟ ܠܝܬ ܓܘܗ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܘܕܐ، ܝܢ ܚܕ ܚܘܠܛܢܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܒܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܝܢ ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܚܕܐ ܓܢܒܪܘܬܐ، ܐܢܐ ܟܣܠܝ ܐܡܪܢ، ܕܐܟܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܝܦܐ، ܠܐ ܩܪܝܐ، ܠܐ ܝܕܥ ܡܚܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥ ܟܝܠܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥ، ܝܥܢܝ، ܫܥܪܐ ܕܐܟܝ ܡܠܚܡ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܪܥܝܢܐ ܕܓܢܗ، ܒܚܙܘܐ ܕܝܠܗ ܒܚܙܝܐ، ܒܪܓܫܬܐ ܕܝܠܗ ܒܪܓܫܐ، ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܡܠܚܡ ܐܢ ܬܠܬܐ ܒܢܕ̈ܐ، ܘܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܩܨܬ ܪܒܐ ܥܡܘܩܬܐ ܓܘܗ، ܟܕ ܗܘܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܫܝܛܐ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܒܠܟܐ ܕܐܝܬ ܪܒܐ ܡܐܟ ܕܡܘܚܙܐ ܠܗ ܪܒܝ ܐܝ ܡܫܘܚܬܐ ܝܪܝܟܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܘܐ ܚܕ، ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܡܫܡܗܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܩܕ ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܕܫܥܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܒܚܙܚ ܓܠܛܐ ܓܘܗ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܓܢܒܪܘܬܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܓܘ ܦܫܝܛܘܬܐ ܕܝܗ. ܟܡܐ ܕܦܫܝܛܐ ܝܠܗ ܫܥܪܐ، ܟܡܐ ܕܦܫܝܛܐ ܝܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܪܒܐ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ ܝܢܐ، ܒܘܫ ܦܪܝܡܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܘܫ ܩܒܝܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܠܗܕܟ ܐܗܐ ܙܡܪܐ ܪܒܐ ܝܗܒܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܚܕ ܛܝܡܐ. ܪܒܐ ܡܢ ܣܒܒ ܥܬܝܩܘܬܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܦܫܝܛܘܬܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܣܘܟܠܐ ܘܡܥܢܝܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘܗ ܕܝܗ ܥܡܘܩܐ. ܝܥܢܝ، ܐܢ ܩܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܒܢܕܐ، ܝܠܐ، طبعا، ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܟܠܝܬܐ ܐܡܪܢ، ܩܕ ܐܗܐ ܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ، ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܟܐ ܙܡܪܝ ܠܗ ܐܘܪ̈ܙܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܒܟܬܬ̈ܐ ܟܐ ܙܡܪܝ. ܘܚܕ ܚܕ ܓܗ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܡܐܟ ܕܐܡܪ ܙܡܪܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܟܐ ܙܡܪܝ، ܐܝܢܐ ܩܠܐ ܕܢܩܒܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܡܙܡܬܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܢܩܒܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ ܐܗܐ ܒܢܕܐ، ܠܩܠܐ ܕܢܩܒܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܙܡܝܪܐ. ܝܠܐ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܒܡܢܬܐ، ܚܘܠܐ ܝܘܢ ܒܙܘܙ̈ܐ ܘܚܙܘܢܬܐ، ܟܠ ܡܢܫܘܩܬܝ ܒܟܘܕܢܬܐ. ܟܘܕܢܬܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܗܐ، ܐܝܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ܟܘܕܢܬܐ. مرسيدس. ܝܥܢܝ ܫܟܠ ܠܗ ܒܬ ܛܪܣܝ ܚܕ ܬܗܪ، ܝܥܢܝ ܒܝܠ ܚܡܪܐ، ܒܝܠ ܕܘܪܐ. ܒܠܟܐ ܕܐܡܪܝܬܘܢ ܠܗ ܕܘܪܐ، ܗܕܟ، ܐܚܟܝ، ܝܥܢܝ ܢܩܒܬܢܝܐ ܕܘܪܐ ܝܠܗ ܟܘܕܢܬܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܡܚܙܘܝܢ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܡܢ ܪܒܐ ܡܘ ܡܨܚ ܝܕܥܚ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܟ ܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕܐ ܬܫܥܝܬܐ. ܡܨܚ ܝܕܥܚ ܚܝܘܬܐ ܕܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܝ ܟܘܕܢܬܐ، ܐܗܐ ܡܢ ܟܡܐ ܙܒܢܐ ܝܠܗ ܒܚܝܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܛܢܒܝܠܐ، ܠܐ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܡܘܕܝ ܒܚܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܐܝܓܗ ܕܢܩܒܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܡܐܟ ܕܐܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܫܝܐ ܝܠܗ، ܡܢܟܦܢܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢܫܘܩܝ̈ܬܐ ܘܗܕܟܐ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܥܡܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܝܠ ܐܢܫ̈ܐ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܐܡܪܝ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܙܡܪܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܠܛ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܠܛ. ܠܐܟܐ ܚܕ ܒܢܕܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܬܪܝ ܒܟܬܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܟܘ ܝܗܘܝ ܚܬܘ̈ܬܐ، ܟܘ ܝܗܘܝ ܚܒܪ̈ܝܬܐ، ܟܘ ܝܗܘܝ ܚܕܐ ܐܝܕܡܬܐ ܕܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܒܥܝܬܘܢ ܐܡܪܝܬܘܢ. ܚܕ ܕܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܬܝ ܝܪܘܢܟ ܚܙܐ ܠܝ. ܝܪܟ، ܗܐ، ܗܐ، ܝܪܘܢܟ ܚܙܐ ܠܝ. ܠܦܩܚܐ ܕܘܪ̈ܕܐ ܡܘܕܡܐ ܠܝ، ܒܣܚ ܡܢܗ ܗܠܐ ܠܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘܪܐܬ ܐܝܬܢ ܠܐܟܐ. ܝܥܢܝ ܢܩܒܐ ܠܗܕܟ، ܝܥܢܝ ܐܝܢ ܩܘܝܐ، ܡܐܟ ܕܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܝܪܐ ܕܝܘܟ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܒܥܝܢܗ. ܐܢܬ ܫܩܘܠ ܠܗ ܒܣܚ ܡܢܗ ܗܠܐ ܩܐܠܝ. ܗܐ. ܝܥܢܝ، ܚܙܝܡܘܢ، ܝܥܢܝ ܚܝܘܬܐ ܐܚܢܢ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܫܡܝܐ ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕܡܬܐ ܙܕܝܩ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܥܢܝܐ ܐܢ ܐܢܝ ܡܗܝܡܢ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܐܢ، ܝܥܢܝ، ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܐܝܟ ܕܛܠܒܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܟܠ ܥܕܢܐ ܘܓܘ ܟܠ ܙܒܢܐ، ܗܪ ܐܝܢܝ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܪ̈ܓܫܐ ܗܪ ܦܠܚܝ ܓܘ ܒܪܢܫܐ، ܐܢ ܡܘܬ ܗܘܐ، ܗܪ ܠܒܐ ܡܚܒ، ܚܘܒܐ ܗܪ ܐܝܬܢ ܒܝܠ ܢܩܒܐ ܘܒܪܐ، ܝܥܢܝ، ܝܠܐ. ܠܗܕܟ ܚܣܡܘܬܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܐܝܡܢ ܚܕ ܕܢܐ ܒܚܘܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܕܗܝ ܚܪܬܐ ܩܕ ܝܗܒܠܗ ܚܒܪܐ ܩܐܠܗ. ܐܝܐ ܚܪܬܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܬܝ ܚܠܠܐ ܛܠܠܟ، ܝܥܢܝ ܩܐܠܟ، ܒܘܫ ܗܘܐ ܗܠܠ ܩܐܠܟ. ܐܘ ܚܒܪܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܟ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܗܢܐ ܠܗ ܐܠܟ ܕܐܡܪܬ ܗܕܟܐ، ܬܒܪ ܗܘܐ ܦܘܡܟ ܘܩܕܠܟ. ܫܡܛ ܗܘܐ. ܬܒܪ ܗܘܐ ܝܢ ܫܡܛ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܢܝ ܫܡܛ ܗܘܐ ܦܘܡܟ ܘܩܕܠܟ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܗܝܐ ܕܝܗܒܠܗ ܩܐܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܕܗܘܝܐ ܡܘܚܒܘܗ ܝܠܗ، ܗܐ. ܐܝ، ܒܚܪܬܐ ܐܢ ܝܗܒܠܗ نصيحة ܩܐܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝ ܕܒܚܠܐ ܒܝܪܐ ܕܚܬܐ. ܝܥܢܝ ܒܝܪܘܢܐ ܕܚܬܐ. ܩܒܪܐ ܙܘܓܐ ܕܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܥܡ ܒܒܐ ܬܝܡܝ ܬܠܬܐ. ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ ܝܥܢܝ ܗܘ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܢܬ ܒܚܘܠܐ ܝܘܬ ܒܝܪܐ ܕܝܝ، ܚܘܫ ܡܝܬܝ ܬܪܝ ܚܘܢܘ̈ܬܟ ܘܐܘܦ ܒܚ ܡܢܝܗܝ ܐܘ ܬܠܬܐ. ܗܐ. ܝܥܢܝ ܠܛܐ. ܐܝܐ ܠܝܛܐ ܝܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ؟ ܒܠܝܛܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܩܐ ܚܒܪܬܗ ܕܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܡܢܗ ܗܕܟܐ ܡܛܠܒܐ. ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܨܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܨܬܐ ܕܐܟܝ ܢܘܝܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܒܠܟܐ ܒܚܙܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܬ ܡܢ ܚܦܢܐ ܝܢܐ، ܡܢܕܝ ܫܪܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܘܐܝܬ ܘܗܪ ܒܬ ܗܘܐ، ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܚܝܘܬܐ، ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܫܩܠܝܘܬܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ ܒܝܠ ܝܠ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܟܝ ܡܢ ܕܐܡܪܚ ܕܗܘ ܙܒܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܘܫ ܚܕܟܡܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܝܗܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܐܟ ܐܕܝܘܡ ܚܝܪܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܬܚܡܘܢܐ ܝܠܗ ܒܪܬܐ ܝܥܢܝ ܝܠܐ. ܠܐܟܐ ܚܕܟܡܐ ܒܢܕܐ ܐܚܪܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܫܪܚ ܡܢ ܬܡܐ، ܙܥܘܪܬܐ ܘܢ ܗܘܐ ܡܫܘܕܠܢܐ. ܡܫܘܕܠܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܫܕܘܠܐ ܝܡܐ ܩܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܓܗ ܕܡܕܡܟܐ ܠܗ، ܙܡܪܐ ܠܗ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܕܘܠܐ، ܗܐ. ܩܘܠܒܐ ܕܕܗܒܐ ܝܗܒܢ ܠܗ، ܕܓܒܪܢ ܒܗܝܓܗ ܕܪܚܡܢ ܠܗ. ܐܘ ܡܐܟܐ ܕܡܘܬܝ ܠܗ ܐܢܫܐ. ܕܗܒܚ. ܗܐ، ܚܙܚ ܡܫܘܪܘܟ ܒܦܝܫܐ. ܗܐ، ܠܐ ܒܝܬ، ܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܕܢܐ ܕܐܢܐ ܐܡܪܬܐ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܒܫܡܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܝܥܢܝ، ܩܠܐ ܕܢܩܒܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܐܘܪܙܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ. ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܢ ܐܘܪܙܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܬܚܡܢܬܐ ܕܢܩܒܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܫܘܦܗ. ܝܥܢܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܝܢ ܬܚܡܘܢܐ ܝܠܗ ܕܐ ܡܢܕܝ. ܘܐܝܬ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܐܢܐ ܩܪܝ ܚܙܝ ܠܗ ܪܒܐ ܡܢ ܚܦܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܝܘܠܦܢܐ، ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܠܝܬ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܝܘܠܦܢܐ ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܢܟܦܘܬܐ، ܣܒܒ ܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܡܢ ܪܓܫܬܐ، ܡܢ ܬܚܡܢܬܐ، ܡܢ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܟܝܢܐ ܒܪܢܫܐ ܡܘ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܠܗܕܟ، ܝܥܢܝ ܕܪܫܐ ܠܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܟܡܐ ܕܐܡܪ ܐܢܫܐ، ܠܐ ܦܪܩ. ܘܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܝܐ ܝܠܗ ܠܪܒܐ ܣܗܡ̈ܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܚܘܒܐ ܘܡܚܘܙܘܬܐ ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܠܐ. ܐܝܬ ܒܢܕ̈ܐ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܟܝܢܐ، ܒܘܬ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܒܘܬ ܘܪ̈ܕܐ، ܒܘܬ ܫܘܦܪܐ، ܒܘܬ ܡܪ̈ܓܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܟܝܢܐ ܪܒܐ ܙܘܕܢ̈ܐ. ܘܐܝܬ ܒܘܬ ܚܢܝܢܘܬܐ ܠܐܬܪܐ. ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܚܢܝܢܘܬܐ ܠܐܬܪܐ، ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܬܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܘܙܐ ܢܪܝܩܐ ܝܠܗ ܐܢܫܢ ܗܡܫܐ ܡܢ ܕܘܟܐ ܠܕܘܟܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܦܪܡܢܐ ܘܩܛܠܐ. ܟܕ ܡܚܢܘܝܐ ܝܠܗ ܫܘܦܢܝܗܝ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ ܙܡܝܪܐ ܝܢܐ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܠܕܐܗܐ ܚܢܝܢܘܬܐ. ܘܐܝܬܢ ܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܗܪ ܡܢ ܕܐܢܐ ܙܡܪ̈ܐ ܕܪ̈ܘܐ ܗܩܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܓܢܒܪ̈ܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܓܢܒܪ̈ܐ، ܡܫܡܗ̈ܐ، ܚܝܠܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܨܝܕܢܝ̈ܐ ܗܘܝ ܗܘܘ، ܓܢܒܪ̈ܘܬܝܗܝ ܓܘ ܨܝܕܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܓܘ ܚܘܒܐ. ܐܝܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܦܠܝܛܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܒܬܪ ܕܐܗܐ ܙܡܪܐ ܕܪ̈ܘܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܚܘܙܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܘܒܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ، ܘܐܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܙܡܪ̈ܐ، ܟܠܗ ܬܗܪ̈ܐ ܕܙܡܪ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ܚܕܬܐ. ܦܩܘܕ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ، ܡܐܟ ܕܕܟܝܪܐ ܪܒܝܬܐ، ܟܕ ܐܢ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܚܘܒܐ ܘܡܚܘܙܘܬܐ، ܒܣ ܙܒܢܐ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܘܡܚܕܘܪܐ ܕܘܟܐ ܕܒܚܝܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܬ، ܝܥܢܝ، ܪܒܐ ܡܢ ܝܠ̈ܢ ܐܢ ܩܪܝܢܐ ܐܢ ܫܡܥܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܒܢܕ̈ܐ ܕܪ̈ܘܐ، ܠܐ ܦܪܡܝ ܡܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝ ܕܝܗ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܚܝܐ ܠܗ ܐܝ ܚܝܘܬܐ. ܗܕܝܐ ܟܬܒܠܝ ܠܐܟܐ ܒܘܥܕܐ ܚܕܬܐ ܓܘ ܪ̈ܘܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܡܥܒܪܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܬܐ ܓܘ ܪ̈ܘܐ ܡܨܚ ܡܥܒܪܚ ܠܗ ܩܕ ܒܢܘܢ̈ܢ ܦܪܡܝ ܠܗ، ܒܣ ܬܪܝ ܦܬܘܬ̈ܐ ܒܕ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܦܪܩܬ. ܗܐ. ܗܝܓܗ ܡܢ ܗܕܟ ܩܕ ܐܗܐ ܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܙܡܪܐ ܕܟܬܒܬܐ، ܐܝܟ ܡܫܘܚܬܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܘܠܚܡܬܐ ܝܠܗ ܡܨܚ ܡܠܚܡܚ ܠܗ. ܡܦܚܠܬܐ ܐܢ ܕܝܠܗ ܐܝܐ ܕܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܝܐ ܚܠܛܐ ܣܒܒ Google، ܠܐ ܡܘܬܢ Google ܐܢ ܕܝܠܗ ܚܠܛܐ ܬܘܪܓܡܐ ܡܠܐ ܡܢܝ ܟܬܝܒܐ ܠܐܟܐ. ܐܝܐ ܟܕ ܐܝܬ ܙܒܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܝܢܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܘܡܚܕܘܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܐܝܬ ܝܘܠܦܢܐ ܪܚܫܐ ܠܩܕܡܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܘܩܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܡܨܚ ܕܟܬܒܚ ܪ̈ܘܐ ܒܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܠܕܐܘܐ ܕܪܐ ܕܝܢ ܘܠܚܝܘܬܢ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܚܙܚ ܠܗ ܐܝܐ، ܩܪܚ ܠܗ ܐܝܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪ̈ܘܐ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܬܫܪܝܢ ܠܗ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܘܒܬܪ. ܠܐ ܐܡܪܝ ܬܫܪܝܢ، ܐܢܝ ܩܪܝ ܟܪܝ. ܟܪܝ ܠܗ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܘܒܬܪ، ܒܣ ܟܬܒܚ ܠܗ ܬܫܪܝܢ. ܗܐ. ܟܪܝ ܠܗ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܘܒܬܪ، ܛܪ̈ܦܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ ܒܢܛܪ ܘܠܒܐ ܕܒܪܝܐ ܒܩܛܪ. ܠܐ ܝܕܥܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܪܝܐ؟ ܕܐܟܝ؟ ܠܐ. ܠܐ، ܒܪܝܐ. ܒܪܝܐ، ܒܪܝܐ ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܕܝ ܚܠܒܐ، ܕܝܠܗ ܒܚܠܒܐ ܥܪ̈ܒܐ. ܝܐܙܠܝ ܗܘܐ، ܗܐ. ܝܐܙܠܝ ܗܘܐ ܠܒܪܝܐ، ܠܚܠܒܐ، ܣܒܒ ܥܪ̈ܒܐ ܪܚܩܐ ܝܗܘܝ ܗܘܘ، ܐܘܪ̈ܙܐ ܗܘܘ ܪ̈ܥܝܐ، ܢܩܒ̈ܐ ܝܐܙܠܝ ܗܘܘ ܚܕ ܓܗܐ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܒܝܘܡܐ، ܚܠܒܝ ܗܘܘ ܐܢܝ ܥܪ̈ܒܐ ܘܕܥܪܝ ܗܘܘ، ܐܡܪܝ ܚܫ ܠܗ ܒܪܝܐ. ܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܒܩܝܛܐ ܘܡܠܫܡܐ ܘܒܗܪ، ܝܐܙܠܝ ܗܘܐ ܒܪܝܐ، ܗܝܓܗ ܢܩܒ̈ܐ ܝܐܙܠܝ ܗܘܘ، ܐܝܡܢ ܕܐܙܠܝ ܗܘܘ ܚܠܒܐ ܬܦܩܝ ܗܘܘ، ܐܝܢܐ ܩܝܬܝ ܗܘܘ ܒܐܘܪ̈ܙܐ ܕܗܘܘ ܪ̈ܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܚܘܒܐ، ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܣܬܘܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܟܪܝܐ، ܠܐ ܦܝܫ ܚܙܝ ܚܕܕܐ، ܡܗܕܟ ܒܝܩܐ ܝܠܗ ܓܢܗ. ܬܦܐ ܝܠܗ ܚܠܝܐ، ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܚܠܒܬܐ. ܗܝܓܗ ܐܢ ܒܬ ܟܬܒܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܢ ܕܝܢ، ܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܢ ܡܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܐܡܪܚ ܡܢ ܩܡ ܚܢܘܬܐ ܦܝܕ ܠܗ، ܠܒܝ ܙܥܘܪܐ ܡܘܪܩܕ ܠܗ، ܘܦܝܬܣܐ ܒܐܬܘܢܐ ܩܕ ܠܗ. ܐܝܐ ܦܪܡܝ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܪܚܫܐ ܝܢܐ ܦܝܬܣܐ، ܐܝܐ ܚܢܘܬܐ ܕܦܝܬܣܐ ܝܢ ܒܝܬ ܡܐܟܠܬܐ. ܘܐܝܬ ܛܘܦܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܣ ܡܦܚܠܬܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܛܘܦܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܐܨܚ̈ܝܬܐ ܕܘܪܩܐ ܒܬ ܦܠܥܚ ܠܗ ܠܘܟܘܢ، ܩܕܡ ܕܐܙܠܝܬܘܢ ܡܐܟܐ. ܗܕܝܐ ܒܬ ܗܘܢ ܐܘܐ ܠܩܛ ܩܠܐ ܩܐ ܪܒܝ ܓܒܪܐܝܠ، ܘܕܝܗ ܒܬ ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܣܦܪܘܬܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܗܝܓܗ ܐܢ ܗܘܐ ܥܕܢܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܠܢ، ܘܒܠܟܝ ܕܡܨܚ ܫܡܥܚ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܘܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ internet، ܐܢ ܡܫܟܚܚ ܪ̈ܘܐ ܩܕ ܡܨܚ ܫܡܥܚ ܠܗ. ܦܩܘܕ ܪܒܝ.